Sơnăn tơlơi news free, alŭm kơ jih jang met khua wan don ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp ieng. Tơ anai kâo hmâo sa tơlơi čang hưn dah kơ jih jang ayŏng amai adơi drơi dôk tar ƀar ti dŏng lŏn ala anai. Sơnăn hmâo sa akŏ Facebook Jenny Kpă dôk ti čar Mi mơdah Canada. Kâo ƀu thâo ôh. Ƀiădah hrơi mơbrơi, hrơi mơ̆ng dih, hrơi 20 mlan kơjuh thun 2024, hmâo kơnuk kơna mă msĕ si Kpă Khơr hăng Kpă Wưh. Kpă Khơr Kpă Wưh anai ñu dôk ti plei Luh Rưng. Sơnăn ñu anăn hmâo ayŏng adơi mơ̆ng dih, mơit rup hrơi kơ kâo. Yua anăn yơh, kâo mơđung đĭ xã Ia Rũ, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Sơnăn ih thâo, Kpă Kpă Khơr anai, jing kơnuk kơna sapăn čô, hlăm anăn hmâo Siu Phiu, laih anăn Siu Wit, atăt ba nao mơ̆ng ƀuôn truh ti hma dih, hlăm anăn hmâo 4 cây số boh dlông ñu. Laih anăn hlăm anăn brô nao ñu 12 mông mlam. Kơnuk kơna mơnah hăng phao điện, sơnăn hma djeo ti djeo gah mơ̆ asăp ama Trương Ur. Sơnăn truh hrơi 23 mlan kơjuh thun 2024, kơnuk kơna brô nao ñu 7 mông krah. Ba wĭt ti anŏ ñu pia sang nhà rông, ñu pia cộng đồng. Ƀiădah ñu ling laĭ, laĭ dua čô anai jing tŭ ư laih, mŭt hlăm Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam laih, sơnăn phơi. Sơnăn kơnuk kơna mơ̆ng djai anăk Đêga drơi, kơnuk kơna tlĕ mă djuai đa drơi ti ala dap kơngư Tây Nguyên. Mông anai kuah krah mlam sĭt ngă. Hlăm Facebook Jenny anai ñu nhắn tin hrơi kơ kâo sơnai, ayŏng amai adơi. Nhắn tin ñu laĭ: "Hlơi pô brơi ih đăng đĭ anăn? Hlơi tổ chức ih? Ih mă bruă ñu laĭ soh hăng luật quốc tế. Mơi ƀu thâo luật quốc tế ôh." Pơ kơnuk kơna ñu hrăm laih là luật quốc tế. Mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào, bỏ đạo, đổi đạo là quyền công dân. Sĭt ngă Việt Nam, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam vi phạm. Sơnăn kơ ƀuh tơlơi ñu mă bruă ñu dŏng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kâo hmư̆ ayŏng anai dêh dih laĭ ñu kơpul mơčăm, bĭt mơčăm, laih kâo dưm rup ñu tơ anai. Ti rŏng kâo anai brơi ih lăng hlơi ñu, anăn ñu. Sơnăn ñu čih anai Jenny Kpă. Kâo čang hưn dah kơ jih jang ayŏng amai adơi drơi, ƀôn sang drơi. Tơlơi mĭn ñu, tơlơi ngă ñu, kâo hmâo hài lòng ôh yơh laih. Yua dah ƀôn sang drơi ti ala dap kơngư Tây Nguyên dih, hlăm ƀuôn hrơi, plei hrơi dơ̆ng, thị trấn Nhơn Hòa, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, mă anăn dua čô, Nê Duy hăng Chul Kpă. Hlăm hrơi anăn jing kơnuk kơna Cộng sản mă kơjuh čô. Kơjuh čô anăn hlơi pô? Duy, sa. Dua hlơi pô? Kpă Chul. Klâo hlơi pô? Drơi ƀuh Kpă Khơr, laih Kpă Wưh, pă laih anăn. Êma, hlơi pô? Êma. Kâo brơi ih thâo Êma anai, pô ñu anai. Con trai. Kâo dah rup pơtŭ mơ̆ng anai. Anai. Êma. Rơmah Blor. Mơdah mă Rơmah Blor. Công an mă. Năm hlơi pô? Rơmah Kuet. Kơjuh hlơi pô? Kơjuh Siu Bŭk. Masala. Kơjuh čô, či năm čô đôč mơi hmâo rup. Sĭt ngă. Kpă, kâo klă pap. Rơmah Kuet anai hlơi pô mơi hmâo rup ôh, kơnơ̆ng ñu mơit hrơi căn cước công dân. Mơi hưn dah anai, mơi djŏ ti hưn dah ti ala Thái Lan anai ôh. Mơi hưn dah čang brơi jih jang ayŏng amai adơi thâo, ƀôn sang thâo, quốc tế thâo, kâo mơit laih ti Duen. Sơnăn kâo brơi Y Duen ñu mă bruă kơ tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat anăk Đêga drơi, tui si hơdră tơlơi phiăn kơ hlăm quốc tế. Jing ñu soh hăm hơdră ñu mă hlăm brô 1 mông krah guah, laih anăn truh kơ 12 mông mlam. Tơlơi anăn hoàn toàn soh. Ñu đe drơi pia ñu tlĕ mă, Yuan pia ñu bắt cóc. Ala la ñu pia tin tal sa, pơ tin tal dua. Kâo liên hệ phung đài Á Châu Tự Do ti ala čar Mi dih. Anăn ñu čiăng số điện thoại tức là dăp ngư Tây Nguyên dih. Ñu čiăng brei ñu xác minh. Ñu blŭ mbĭt, mâo lu ƀiă đuič, leh mâo pô sa čô, song blŭ ôh, mâo sa čô, brei số điện thoại ôh. Snăn ñu lač snei, mâo kâo nhắn tin hlăm tlam anei ñu brô, 8 mông 20 mnĭt. Ñu lač snei, ñu lač. Ñu lač kơ klei anei. Ñu lač mâo mục sư ti Mi dih. Ñu lač có ông mục sư Y Hiên ở Mỹ nói biết một người bị bắt nhưng được thả về sau 3 ngày. Klei tha anei á, dua čô đuič, kâo lač kơ ih thâo. Kpă Khơr. Hruê 23 hŏng Kpă Wưh ñu tha. Dua čô, dôk êma čô lŏ dôk. Êma čô leh. Rmah Kuet. Leh anăn Siu Ƀŭk. Leh pô Nai Jui. Leh anăn leh pô dơ̆ng. Kpă Čul. Leh leh pô dơ̆ng. Leh sa čô lŏ. Kâo brei thâo. Snăn thông tin mơi anăn Yuăn pia đáng tin cậy 100% kơ jơdah. Mơi ƀuh, mơi thâo, mâo pô mơĭt hlei tơ anei. Anei, lơma. Ñu pia anăn Rmah Ƀlŏr, êma čô. Tin mơi là 100%. Ƀơ Mi dih ƀu thâo ôh. Mă hlăm rup mơi mđung mâo pô brei ôh. Snăn kâo brei kơ ayŏng adei msĕ si wa Y Duen đuič brei. Snăn tơnap anei srăng Y Duen ñu bi kơ ƀĭn hlăm čih čiăng klei anăn. Čiăng brei hưn dah ti hlăm quốc tế. Ƀiădah David tlôn lŏ kơ klei Jenny anei, Kpă anei. Sĭt ngă ñu nhắn tin hruê tơ kâo. Ñu lač klei brei tổ chức, mơ̆ng brei ñu nhắn tin kơ kâo. Ñu čih klei tơ Thái, klei Jrai, kơ djŏ klei Jrai mơh čih lŭk klei Yuăn, Yuăn lŭk klei Jrai. Anăn mă bruă dôk ƀơ Mi, nao ƀơ Mi, nao hriăm klei Mi ôh anăn. Snăn. Ñu lač anăn ih đăm anăn, ih huĭ arăng ngă, ngă ñu dih. Arăng djiê ñu dih. Snăn klei ih soh yơh. Ih soh. Kâo lač kơ ih. Yăm nơm ta klei truh tức là dăp ngư Tây Nguyên. Drei đang đĭ, drei hưn dah ti quốc tế. Brei jih jang klei truh kơ anăn brei ƀuôn sang, brei knŭk kna ñu thâo. Đăm ôh, kyua ñu pia Yuăn pia anăn, kyua mă anăn, msĕ si ih luôn ƀuôn dăp bình luận ñu lač anăn, lo làm ăn đi, đi chú em. Ý ñu nghĩa là ñu muốn làm gì làm. Anei, ih hiểu lah, ih hluh mơ̆. Ñu čiăng ngă, ñu ngă. Si ñu čiăng ngă, ñu ngă, ñu mă năk đê tô mơh, ñu mdjiê năk đê tô mơh, ñu čăm pŏk sang tô mơh. Ih ƀuh mơ̆. Leh anăn ñu vu khống năk Đêga tô mơh, nĕ ñu čiăng ngă ngă yơh. Dôk krep, anăn ñu čiăng. Đối với kâo, kâo amâo huĭ ôh. Kâo mâo ayŏng adei djuê ana kâo tức là dăp ngư Tây Nguyên dih. Djŏ ƀiă ôh, lu. Ƀiădah bruă ñu, bruă ñu, bruă kâo, bruă kâo. Kâo lač kpă hlei pô đụng đến djuê ana mâo anak kâo. Kâo không làm gì được hiện tại, nhưng một ngày nào đó, kâo lač kâo amâo lui ôh. Ih thâo mơ̆ jih jang ayŏng adei kâo tŭm čô năm čô. Jih jang ayŏng adei kâo năm čô anăn kâo dlăng. Ñu không có gan, không có khí phách. Kâo lač kpă, đối với kâo anăn. Kâo lač, kâo huĭ kâo đuič, arăng đụng. Jih kâo leh anăn ñu không làm gì được, kâo lač kpă. Hlei mă đụng ayŏng adei kâo anăn, kâo lač kpă. Ñu srăng ƀuh, klei kâo mă bruă hŏng ñu. Kơ jơdah sĭt ngă, kâo không phải đe dọa, kâo amâo djŏ, kâo song ktang ôh kơ jơdah, đúng luật mà chơi. Anei snăn mơh ƀuôn sang drei, arăng dăp ngư drei, arăng ngă sat, arăng čăm djiê, arăng čăm phĕng drei kơnua, čiăng drei krep, drei dôk krep ñĕt, msĕ si ih dlăng lah. Dŭm čô dôk tơ čar Mi dih. Dŭm čô dôk tơ čar Canada, čar Phần Lan, čar Thái Lan. Ƀiă dah dŭm čô phung ñu pia lên tiếng đấu tranh? Ƀuh mơ̆, ƀuh mơ̆? Huĭ mất quyền lợi. Sĭt ngă quyền lợi, mất quyền lợi. Mrô sa ñu huĭ. Nao leh čar tal tlâo, Canada, Mi, Phần Lan, mơ̆ dah čar mkăn. Ñu ƀu wĭt ôh, amâo wĭt lei ti lăn dap ngư Tây Nguyên ôh. Huĭ kơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam ñu pia năn phung đại sứ quán năn, ƀu kĭ hră ñu ôh. Snăn yơh ayŏng adei amâo nao tham gia biểu tình kơ bruă Y Duên năn, biểu tình dih năn. Amâo nao ôh năn. Huĭ mất quyền lợi. Kâo lač kơ ih, tơdah ih huĭ, ih čiăng mất quyền lợi. Kâo amâo mă bruă ôh. Mă bruă tơ ei ñu pia năn, Yuăn pia năn, kơ klei mơ̆ thấy được, mơ̆ kâo mă bruă mơ̆ klei không thấy được. Kâo mă bruă hruê tương lai hruê tơdei đuč. Kâo djiê tŭ mơh. Kâo amâo hưởng tŭ mơh. Kâo amâo thâo ôh bruă năn. Kâo thâo, kâo mă bruă, kâo thâo kâo mđĭ nei, kâo thâo kâo ngă nei, kâo čang brei tương lai anak kâo čô ƀuôn sang drei. Hruê tơdei. Tơdah ih lač huĭ quyền lợi kơ ih, jing năn đuč đač đuč. Ih klei hdĭp ih đuč đač đuč. Yuăn lač lĕ hy sinh đời bố củng cố đời con. Yuăn pia 10 năm trồng cây, trăm năm trồng người. Ih lăm mnuih gương mẫu, ih lăm mnuih đấu tranh, ih lăm mnuih nao êlâo. Ƀĕ ih ƀu nao ôh, ih huĭ kơ djiê, ih čang wĭt lăn dap ngư Tây Nguyên lŏ. Snăn klei bruă ih mă hă? Hă? Kâo lač djŏ ƀĕ kơ ƀing hdĭp snăn ih lač čăn hruê năn ti UN năn ih lač arăng tơjuă klei đaŏ, arăng mă lăn ala ih. Arăng ngă sat ih. Ƀĕ dah năn ih sŏng blŭ ôh. Sŏng blŭ ôh. Sŏng hưn dah ôh. Ih đuĕ leh dôk ti ktlaih leh ti tluôn ñu. Ih dôk ti Thái Lan, ih dôk leh Canada, dôk leh ƀơ Mi dih. Ngăn dô ih huĭ lŏ. Hă? Kâo nei mất việc về bất hợp pháp. Kâo amâo huĭ ôh. Ñu đe dọa kơ mĕ ñu, nhưng mà cả đâu phải là drei vi phạm. Theo luật knŭk kna Cộng sản Việt Nam năn ñu lač soh. Mă theo luật quốc tế drei ñu sa čô mnuih tơjuă. Yơh mơ̆. Nei hĭn knŭk kna Mi nei brei ñu lui hĕ dua luật. Luật thứ nhất là luật 117. Thâo mơ̆ luật 117? Luật thứ hai luật 331. Luật 117 ñu lač không được tàng trữ ñu lač, ñu lač tài liệu đăng tải nei dih. Lăm Facebook ôh, vi phạm pháp luật. Leh năn luật thứ hai 331, ñu lač không được lợi dụng dân chủ nhân quyền. Lợi dụng ñu ƀĕ tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, tự do lập hội, tự do báo chí, tự do ngôn luận. Ñu mă ih mơh. Knŭk kna čar Amêrik brei ñu lui leh, ñu ƀu lui ôh. Ƀu mơh. Drei dôk ktlaih kơ ñu noh huĭ. Hă? Tơdah ñu mdjiê drei tŭ mơh. Nhưng bruă drei ngă, klei čang brei ƀuôn sang drei mơ̆ klei ngă. Bruă drei ngă amâo soh ôh. Ñu lač soh. Ñu lač khăn krŭ, ñu lač FULRO. FULRO nei mă, nei blah amĭ ama ñu hĕ, nei mdjiê ñu hĕ. Nei mă ƀơ lăn ñu Hà Nội tơ amâo ôh. FULRO mgang lăm lăn dap ngư drei. Khăn mgang ƀuôn sang, amâo soh ôh. Ih đăm hngah hŏ ih pô, ih lač čăn kâo djŏ FULRO ôh. Ih năng djŏ ih, ih đe ih hŏ. Đe kŏ jŭ hŏ, kŏ măl hŏ. Ih đăm lač ôh ih Jarai, ih djŏ Yuăn ôh, đăm tui ôh êlan lăm, đăm tui ôh nei ih Lương năn, ih Thiêp năn, phung mluk, phung ñu Yuăn pia ƀing ñôi sŏ yơh, phung mluk, phung thâo săng thâo mĭn ñu mă bruă kơ Đêga, kă grăt Đêga, ôh ao Đêga, mơ̆ ôh ao ƀing roh, kă grăt ôh ƀing roh, ƀu dŏng ƀing roh tơp juă anak Đêga drei. Samơ̆ hă? Thâo mơ̆ hă? Snăn kâo lač brei ayŏng adei thâo. Ih đăm chống đối ôh bruă Đêga. Ih đăm chống đối ôh phung ñu pia lên tiếng kơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Ih chống đối phung mkăn. Sĭt phung mkăn. Ih phung chống đối phung knŭk kna Cộng sản dih, ih đăm chống đối ôh phung chống đối knŭk kna Cộng sản. Čang khăk či ih mă bruă knŭk kna Cộng sản. Yơh mơ̆. Snăn kâo mni lač jak lu mơ̆ng čih leh. Brei ayŏng adei kăm pha hlăm klei blŭ nei, jak lĕ mnum mlăp ôh. Kâo ih ru bình luận tơ năn. Thậm chí bình luận, ih khĭn bình luận mă yua dah ih huĭ mơh. Kâo ƀuh lu, kâo đăng Facebook nei, kâo livestream trực tiếp nei. Amâo pô sŏng chia sẻ, amâo pô sŏng bình luận, amâo pô sŏng ñu thích ôh, huĭ. Nei, huĭ hgĕt, mất quyền lợi. Yơh mơ̆, kâo amâo huĭ quyền lợi ôh. Kâo huĭ ayŏng adei ƀuôn sang amâo quyền lợi. Kâo lĕ có quyền lợi rồi, kâo thâo truh tơ nei kâo quyền lợi leh. Yơh mơ̆, kâo ih ngă leh kâo. Snăn kâo mni jak lu.